Wězo je to jara kompleksne, ale te wróćo k žiwjenju, to jo, to njejo žane žadano, ale to sej tón čłowjek, tón to chce, tón chce zase wjele wobšěrnišo žiw być, štož něke nastupa, što da je jemo fungowało, što je dobre było, što su naše stare nam powědali, što jo to wšo, no, što so to wšo činiło a kak je to słodźało. Hdyž su wone sami swinjo rězali, to tam nichtó wjac njewě, kajke to jo. A zo dźe tam jemo zas ta žadosć małku wróćo přińć, to so ja tej skoro nic jenož nadźijam, ale ja sej myslu, zo dźe to jemo přińć. To a wone so přec wjac a wjac zabudźe. To a zo so dale njeda, štož je njewuči, jen druhi njemóže sobu dóstać, a to, štož něke ležo wostanje, hač dźe so to hdy jemo zase wućahnyć, to je to wulke prašenjo. To a hdyž ja jenož na to myslim, cyło žiwjenjo ty w powołanju wuknješ, ty ženi njejsy wuwučeny. Ty wuknješ cyło žiwjenjo. A to, štož sy ty nawuknył, jenož to móžeš ty dale dać. Hdyž pak tu nichtó njejo, kotryž to přiwza, pon dźe so to hdy jemo zhubić. To a my tej njejsmo tu, ja njewěm, kak dołho šće. Ale tam dźe něšto škudźiš ležo wostać. A ja mam tu nadźiju, zo dźe tón čas jemo hinaši, zo něšto škudźiš tej zas wróćo póńdźe. To a to wšo, štož smy my znali, to jo tej kultura žiwjenja. Kamož ty, kajki wuběrk jo tón čłowjek našeho časa měł. Hdyž jo tym słód jemo za tym było abo za tym, da sej tam jěł a sej to nakupił, štož jo jenož tam dawało. A to su wěcy, kotrež so w industrializaciji zhubja. To docyła tam móžno njejo. A to, štož je jemo zhubjene, to jara dołho traje, prjedy hač so to zas něhdźe někak wukupje. Ale hač dźe to hdy jemo přińć? Ja mam šće jen mały skład mojich recepturow za moje wnučki, abo njech bu jich wnučki byli. Tón skład njeńdźe ćeknyć. Chcemy dočakać.